Iktibar, iktibar ne untuk kita kerina. Wari nda kita saksikan saudara kita dalam keadaan sakaratul maut. Suatu saat kita pe pasti akan mengalami sakaratul maut. Kita saksikan saudara kita nimbah tempat peridinan. Kita pe pagi pasti akan dimandikan. Kita saksikan saudara kita nikafani. Kita pe pagi nikafani suatu saat. Kita saksikan saudara kita nisembahyangkan. Walau pe selama geluhne mapa ba masjid, enggo nadingken keterana ba masjid terus. Ndak pernah kau masjid dia pola, tapi masjid kan mbah kau nda. Lebih muka tulih kau daripada imam kana. Walau pe ndak pernah masjid, mengket kana ba masjid. Kita pe suatu saat pasti akan seperti itu. Nggo pe sembahyangkan, mbah be pemakaman, nikuburkan. Kita pe suatu saat pasti akan ikuburkan. Ndak cukup nimengketken, nitutup liang lahat, ndak cukup dengan liang lahat, nitimbun tulih rut tanoh, ndak cukup sekedar timbun, harus kana nidedoh-dedoh, nipadat-padatken. Kita pe begedi pagi.